Дарган мезла кӀирка хӀурпри. Гъ хӀярп. Гъ тӀама. Гъ-и. Гъи, гъи, гъи. Къургъи. ХӀябдаргъи. Гъ-а. Гъа, гъа, гъа. Гъази. Гъабза. Гъ-у. Гъу, гъу, гъу. Гъум. Гъузгъалди. Гъи, гъи, гъи. Арцурли сари къургъи, ахъти гъагултас гӀергъи. Гъу, гъу, гъу. Гьарахълибадли иргъу хӀела тӀамала къиргъу. Гъ. Гъай ца, гъайми дахъал. Гъагул ца, гъагулти дахъал. Гъум камти, гъум дахъал. Гъарш ца, гъаршани дахъал. Гъягъя камти, гъягъя дахъал. Ягълав ца, ягълавти дахъал. Гъ-а, гъа, гъабза. Гъ-и, гъи, гъира. Гъ-е, гъе, гъез. Гъ-я, гъя, гъягъя. Гъ хӀярп бакӀес бирар девла ахирлизиб, байлизиб ва гьалаб. Аргъ, нергъ, игъбар, юргъан. Гъ хӀярп адамтала умазибра башар: Гъазихан, ГъазибяхӀямма, Гъази, Гъазит, Угълангерек. Саркъахъили белчӀеная, гъ хӀярп аргъесли. ГӀяхӀгъабза урши Гъази аргъличи разивиуб, гъай агарли гъай касиб, гъазаличил хъусбяхъиб. Азгъиндеш алавдухъи, азгъин Гъази багьлали гъягъяличи цӀуцӀииб, гъямили гъурша хара итмадан паргъатвиуб. Гь хӀярп. Гь тӀама. Гь-и. Гьи, гьи, гьи. Варгьи. Гимиргьи. Гь-а. Гьа. Гьа, гьа, гьа. Кигьа. Лагьа. Гь-у. Гьу. Гьу, гьу, гьу. Гьунар. Гьундури. Гьа, гьа, гьа. Хъа дукӀлиуб хьанцӀ лагьа, къумбикӀар тӀашагарли. Гьа, гьа, гьа. Мурхь къадалаб цӀерхь кигьа, гӀяйбикӀар белкъарачи. Гь. Гьая ца, гьайми дахъал. Гь. Кигьа ца, кигьми дахъал. Гь. Варгьи ца, варгьни дахъал. Гь. Лагьа ца, лагьни дахъал. Гь-а, гьа, гьава. Гь-и, гьи, гьимир. Гь-у, гьу, гьуни. Гь-а, гьа, гьанкӀ. Гь хӀярп башар девла бехӀбихьудлизиб, ахирлизиб ва байлизиб: бунагь, мегь, мургьи, багьа. Гь хӀярп къаршибиркур адамтала умазибра: Загьир, Загьра, Гьидаят, Зугьра, Загьидат. Саркъахъили белчӀеная, гь тӀама чебетаахъили ирули. Гьунила дубла гьункья гьигьбатес багьлавиуб. Гьамадли гьуни ахъес гьунар аги сунела. ГӀ хӀярп. ГӀ тӀама. ГӀ-и. ГӀи, гӀи, гӀи. ГӀиса, гӀиниз. ГӀ-я. ГӀя, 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 гӀя. ГӀяшура, гӀямру. ГӀ-у. ГӀу, гӀу, гӀу. ГӀусман, гӀулухъа. ГӀя, гӀя, гӀя. Ахъли тӀашли сар чӀигӀя. ГӀя, гӀя, гӀя. ГӀяшли гӀяйли сар шингӀя. ГӀ. ГӀинц ца, гӀинцби дахъал. ГӀ. ГӀяра ца, гӀярми дахъал. ГӀ. ГӀяргӀя ца, гӀяргӀни дахъал. ГӀ. ГӀиниз ца, гӀинзурби дахъал. ГӀ, гӀеба, ца, гӀебни дахъал. ГӀ, гӀяйса, ца, гӀяйсни дахъал. ГӀ, е, гӀе, гӀебшни. ГӀ, и, гӀи, гӀибрат. ГӀ, я, гӀя, гӀямру. ГӀ, у, гӀу, гӀулухъа. ГӀ хӀярп башар девла бехӀбихьудлизиб, ахирлизиб ва девла байлизиб: жумягӀ, дягӀ, вягӀда, бегӀти. ГӀ хӀярп къаршибиркур адамтала умазибра: ГӀиса, ГӀялибег, ГӀябидат, ГӀяйшат, ГӀяшура. Саркъахъили белчӀеная, гӀ хӀярп, гӀ тӀама чебетаахъили ирули. Дурсри дарес хӀейгуси ГӀялила гӀярзаначи гӀясириуб ГӀяхӀсият. ГӀилмула мягӀдунтази ваэс яхӀ гӀягӀнисигу. ГӀяргӀяли анкӀи дергун ГӀяшурала гӀяйнирти. ГӀяшура гӀергъирикиб, гӀяргӀяли гьакӀрикӀули. Къ хӀярп, къ тӀама. Къ, и, къи, къи, къи. Къиргъу, Къистаман. Къ, а, къа, къа, къа. Къабакъ, къабулдан. Къ, я, къя, къя, къя. Къяна, къянари. Къи, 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 бятӀ саби белкъи. Къи, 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 дуцили дахъал милкъи. Къ, къаз, ца, къузри дахъал. Къ, къяна, ца, къянби дахъал. Къ, къабакъ, ца, къабакъуни дахъал. Къ, къянари, ца, къянурби дахъал. Къ, къаркъа, къаркъуби дахъал. Къ, къалкъа, ца, къалкъни дахъал. Къ, а, къа, къача. Къ, и, къи, къиргъу. Къ, е, къе, къел. Къ, я, къя, къяна. Къ хӀярп башар девла ахирлизиб, бехӀбихьудлизиб ва байлаб: някъ, къянкъ, къапу, къабулдан. Къ хӀярп къаршибиркур адамтала умазибра: Къурбан, Къайтамир, Къурбанкъиз, Къистаман. Саркъахъили белчӀеная, къ тӀама чебетаахъили ирули. Къистаман сар гьалакли къуллукъбарес къабакълис, къаркъа къадала игьес, къабакъла алав буркъес. Кь хӀярп, кь тӀама. Кь, и, кьи, кьи, кьи. Ризкьи, кьиркьир. Кь, а, кьа, кьа, кьа. Кьани, кьаси. Кь, у, кьу, кьу, кьу. Кьумур, кьулса. Кьа, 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 вашигу укес варх кьа, бикьурли сабину вакьа. Кьа, кьа, кьа. Эй, гьункьа багьлабара, вакьала бутӀа каса. Кь, кьял, ца, кьули дахъал. Кь, кьапӀа, ца, кьапӀни дахъал. Кь, кьулса, ца, кьулсни дахъал. Кь, кьацӀ, ца, кьуцӀри дахъал. Кь, а, кьа, кьани. Кь, и, кьи, кьиркьир. Кь, у, кьу, кьум. Кь, я, кья, кьякь. Кь хӀярп башар девла бехӀбихьудлизиб, ахирлизиб ва байлаб: декь, мякь, мукьара, напакьа. Кь хӀярп къаршибиркур адамтала умазибра: Кьурбан, Кьади, Сулайбанкьади, Рукьият. Саркъахъили белчӀеная, Кь тӀама чебетаахъили ирули: Кьадини кьум убатур, кьурчла галга гьаббакӀиб, хӀенкьулара гьункьяра кьурчбачил разибирес. КӀ хӀярп. КӀ тӀама. КӀ, и — кӀи, кӀи, кӀи. УркӀи, хинкӀи. КӀ, а — кӀа, кӀа, кӀа. КӀалтӀа, кӀабатӀ. КӀ, у — кӀу, кӀу, кӀу. КӀуркӀур, букӀун. КӀа, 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 кӀа. Касили нешли кӀана, кӀа, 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 бедиб никӀа рурсилис. КӀ. КӀапӀи — ца, кӀапӀри — дахъал. КӀ. КӀана — ца, кӀунби — дахъал. КӀ. КӀуркӀур — ца, кӀуркӀурти — дахъал. КӀ. КӀуцӀул — ца, кӀуцӀли — дахъал. КӀ. КӀинчӀ — ца, кӀинчӀби — дахъал. КӀ. КӀанра — ца, кӀанруби — дахъал. КӀ, е — кӀе, кӀема. КӀ, и — кӀи, кӀиликӀ. КӀ, я — кӀялгӀя. КӀ, у — кӀуцӀул. КӀ хӀярп башар девла бехӀбихьудлизиб, байлизиб ва ахирлизиб: бекӀ, хункӀ, биркӀан, уркӀи. КӀ хӀярп къаршибиркур шимала умазибра: КӀиша, МикӀхӀи, ДейбукӀ, МулебкӀи. Саркъахъили белчӀеная, КӀ хӀярп чебетаахъили ирули: КӀирка хӀурпри лукӀес кӀинали къияннигу, кӀила касес кӀинали гьамадли биаллира. ПӀ хӀярп. ПӀ тӀама. ПӀ, и — пӀи, пӀи, пӀи. КӀапӀикӀан, кӀапӀи. ПӀ, я — пӀя, пӀя, пӀя. ПӀялпӀялаг, пӀяцӀа. ПӀ, а — пӀа, пӀа, пӀа. ХъапӀа, кьапӀа. ПӀа, пӀа, пӀа. ДяхӀили ургьули саб, чебиа, урши, кьапӀа. ПӀа, пӀа, пӀа. Бурамра кабухъи саб, белгӀен чедибси хъапӀа. ПӀ. ПӀиргъикӀ — ца, пӀиргъикӀуни — дахъал. ПӀ. ПӀяцӀа — ца, пӀяцӀни — дахъал. ПӀ. ПӀиргъи — ца, пӀиргъни — дахъал. ПӀ. ПӀялпӀялаг — ца, пӀялпӀялагуни — дахъал. ПӀ. ПӀялцӀикӀ — ца, пӀялцӀикӀуни — дахъал. ПӀ, я — пӀя, пӀякьбикӀ. ПӀ, и — пӀи, пӀинкьикӀ. ПӀ, я — пӀя, пӀялпӀялаг. ПӀ, а — пӀа, пӀалтӀу. ПӀ къаршибиркур девла бехӀбихьудлизиб, байлизиб ва ахирлизиб: пӀинкь, хъапӀа, кӀапӀи, пӀяцӀа. ПӀ хӀярп адамтала ва шимала умазиб къаршибиркули ахӀен. ТӀ хӀярп. ТӀ. ТӀ, и — тӀи, тӀи, тӀи. ТӀутӀи, тӀижмирхъи. ТӀ, а — тӀа, тӀа, тӀа. ТӀама, тӀабигӀят. ТӀ, у — тӀу, тӀу, тӀу. ТӀулби, тӀулека. ТӀа, тӀа, тӀа. ХӀеб хили чарбирар каницӀуб чатӀа. ТӀа, тӀа, тӀа. ХӀебариб гьачамлис сунени хатӀа. ТӀ. ТӀутӀи — камти, тӀутӀи — дахъал. ТӀ. ТӀентӀ — ца, тӀунтӀри — дахъал. ТӀ. ТӀулека – ца, тӀулкми – дахъал. ТӀ. ТӀимкь – цадехӀ, тӀимкьани – дахъал. ТӀ. ТӀас – ца, тӀусри – дахъал. ТӀа, тӀабигӀят. ТӀи, тӀимкь. ТӀе, тӀем. ТӀя, тӀа, тӀягӀям. ТӀ къаршибиркур девла бехӀбихьудлизиб, ахирлизиб ва байлизиб: батӀ, гӀинтӀ, кӀалтӀа, хӀентӀа. ТӀ хӀярп къаршибиркур адамтала умазибра: ТӀалиб, ТӀалхӀят, ТӀагьир, ТӀайиб, ТӀавуз, ТӀагьират. Саркъахъили белчӀеная, тӀ тӀама чебетаахъили ирули. ТӀяхӀрикӀули аркьуси ПатӀини кӀалтӀа бячун, нешла тӀама аргъили, шипӀряргӀили тӀашризур. Хъ хӀярп, хъ тӀама. Хъи, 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 хъи. Хъисхъа, мирхъи. Хъа, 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 хъа. Хъали, хъара. Хъу, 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 хъу. ХъуцӀари, хъубеш неш. Хъи, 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 хумарли сари ХӀурхъи. Хъи, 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 бурям саби кабухъи. Хъ. Хъисхъа – ца, хъисхъни – дахъал. Хъ. Бялихъ – ца, бялихъуни – дахъал. Хъ. Мирхъи – ца, мирхъи – дахъал. Хъ. Хъяр – ца, хъярби – дахъал. Хъ. ХъитӀа – ца, хъитӀми – дахъал. Хъа, хъа, хъарахъ. Хъи, хъи, илхъи. Хъя, хъя, хъябхъя. Хъу, хъу, хъуцӀари. Хъ хӀярп къаршибиркур девла бехӀбихьудлизиб, байлизиб ва ахирлизиб: анхъ, махъ, анхъчи, ахътерек. Хъ хӀярп къаршибиркур шимала ва адамтала умазибра: Улахъай, Ахъуша, Вихъри, Хъярбук, Уркарахъ. Чебетаахъили белчӀеная, хъ тӀама ирули аргъесли. Хъарахъла гьалаб ца хъу бацун хъула унцани. Берхъили хъара бакӀиб, хъубзара разивариб. Хь хӀярп, хь тӀама. Хьи, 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 хьи. Махьи, махьикан. Хьа, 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 хьа. Хьамхьа, хьахьари. Хьу, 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 хьу. Хьулчи, хьулехьа. Хьу, хьу, хьу. Кьяшмала гьалаб вайтӀа бургъули саб хьанцӀ урхьу. Хьу, хьу, хьу. ХӀякьли тӀашли сар рурси, бетахъили саб умхьу. Хь. Умхьу – ца, умхьни – дахъал. Хь. ХьанцӀчака – ца, хьанцӀчакни – дахъал. Хь. ХьанцӀхӀянз – ца, хьанцӀхӀянзи – дахъал. Хь. ШатӀахьи – ца, шатӀахьиби – дахъал. Хь, а, хьа, хьахьари. Хь, и, хьи, махьи. Хь, у, хьу, хьулехьа. Хь, а, хьа, хьарзав. Хь хӀярп къаршибиркур девла ахирлизиб, дайлизиб ва бехӀбихьудлизиб: дирихь, дехь, умхьу, хьунул адам. Хь хӀярп адамтала умазиб камли къаршибиркули саби. Саркъахъили белчӀеная, хь тӀама чебетаахъили ирули. Хьурали хьунул адам хьанцӀа дирихьла удир аркьулри урхьу дубла хьулухъмачи хӀеррикӀес. ХӀ хӀярп. ХӀ тӀама. ХӀ, и, хӀи, хӀи, хӀи. БерхӀи, бархӀи. ХӀ, я, хӀя, хӀя, хӀя. ХӀяракат, хӀяка. ХӀ, у, хӀу, хӀу, хӀу. ХӀурмат, хӀукму. ХӀи, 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 ухули саби берхӀи. ХӀи, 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 ванали саби бархӀи. ХӀ. ХӀячи ца, хӀячми дахъал. ХӀ. ХӀули ца, хӀулби дахъал. ХӀ. ХӀула ца, хӀулруми дахъал. ХӀ. ХӀяка ца, хӀякни дахъал. ХӀ. ХӀяйван ца, хӀяйванти дахъал. ХӀ, е, хӀе, хӀенкьула. ХӀ, и, хӀи, хӀисаб. ХӀ, я, хӀя, хӀянчи. ХӀ, у, хӀу, хӀурмат. ХӀ хӀярп башар девла ахирлизиб, байлизиб ва бехӀбихьудлизиб. ДяхӀ, дяхӀи, дяхӀцӀи, гӀяхӀял. ХӀ хӀярп къаршибиркур адамтала умазибра. ХӀясайни, ХӀясан, ХӀябиб, ХӀябидат, ХӀябсат, ХӀява. Саркъахъили белчӀеная, хӀ тӀама чебетаахъили ирули. Гьалакли сай ХӀясайни хӀянчи таманбиахъес, хӀебла ванаси бархӀи ХӀусейчил хӀязтаиркьес. ЦӀ хӀярп. ЦӀ тӀама. ЦӀ, и, цӀи, цӀи, цӀи. ЦӀибац, карцӀи. ЦӀ, а, цӀа, цӀа, цӀа. ЦӀакьдеш, цӀабикьала. ЦӀ, у, цӀу, цӀу, цӀу. ЦӀуэри, цӀуздаги. ЦӀи, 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 дерхъили сари арцӀи. ЦӀи, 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 духъесли чучи карцӀи. ЦӀ. ЦӀерцӀ ца, цӀурцӀби дахъал. ЦӀ. ЦӀа ца, цӀами дахъал. ЦӀ. БецӀ ца, буцӀи дахъал. ЦӀ. ЦӀедеш камти, цӀедеш дахъал. ЦӀ. КьацӀ ца, кьуцӀри дахъал. ЦӀ, е, цӀе, цӀедеш. ЦӀ, и, цӀи, цӀибац. ЦӀ, а, цӀа, цӀакьдеш. ЦӀ, у, цӀу, цӀуэри. ЦӀ хӀярп къаршибиркур девла бехӀбихьудлизиб, ахирлизиб ва байлизиб. ЦӀуздаги, дуцӀрум, арцӀи, уркӀецӀи. ЦӀ хӀярп адамтала ва шимала умазибра къаршибиркур. ЦӀудахъар, ЦӀуриб, ЦӀумада, ЦӀада, ЦӀибац. Саркъахъили белчӀеная, цӀ тӀама чебетаахъили ирули. «ЦӀар» или кьарла дайлаб буцӀар бархӀи цӀерцӀ бучӀар. ВацӀализиб децӀлизиб «ав» или бецӀра бучӀар. ЦӀибац децӀлизир сари, цула изули саби. ДуцӀ-тӀяхӀра тӀашаили, айцӀ-цӀумрикӀули сари. Тухтурли къямцӀа касиб, ЦӀибацла децӀ тӀашаиб.